Lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli pō nei. Ke he aho Ua he faahi tapu kua mole ne fakamavehe ai e motu ke he Lilifu ko Tukala Makamau Hekau mai ai he mouiaga nei. Ne kamata fakamua e gahua haana ke he Fono Ekepule, ke valu aki he Fono Ekepule ha Niue. Mole atu e kautū ke he viliaga he maaga ha Alofi Toga ke he tau 1993. Ko e Palemia ke he magahala ia, ko e Lilifu ko Frank Fakaotimanava Lui. Ko e Lilifu ko Tukala Hekau, ko ia taha e hukui he komiti tupe kotofa, ke onoono fakamatafeiga ke he tau fakaholoaga mo e fakaaogaaga he tupe moua mo e fakamole he kautū. To lahi e momoko e magafaoa, tau fanau mo e tau mokopuna, pihia mo e haana tokoua fakahelehele. Talahau ai e haana tau fanau mo e tau mokopuna, ko ia ko e tagata malolō he gahua mo e malolō foki haana tau akonakiaga ki a lautolu. Ka e mahuiga lahi e tau fakaakoaga ki a lautolu, e tau fanau mo e tokiofa tumau e lautolu. Ne toka ai he Lilifu ko Tukala Makamau Hekau haana tokoua fakahelehele ko Maihetoe Hekau, fakalataha mo e ha laua a tau fanau, tau mokopuna mo e magafaoa. Ko e tau fakaholoaga ke lata mo e tau puhala tū he motu, kua fita he kamata vali tā mo e tanu aki e makasea e tau pokoluo ke he maaga ha Tamakautoga, ti kua matutaki atu ke he tau puhala tū he maaga ha Avatele Oneonepata. To gahua e faahi gahua sivolo mo e tavili maka ke he tau maaga ke lima e faahi tapu. Falu a tau matakavi ke vali tā mo e tanu he tau pokoluo ke he fakaholoaga nei, ko e maaga ha Lakepa, Mutalau, Toi mo Vaipapahi, pihia foki mo e puhala tū mai i Avatele ki Vaiea. Kua fakatoka ni e faahi gahua ke gahua, kaeke kua afua mo e hagahaga mitaki e tau fuafuaga matagi. Tumau ke hataki ke he tau tagata ke fakaeneene hifo e tau peleoafi, kaeke kua kitia e tau tagata gahua ne gahua. Molea e 30 e miliona tālā he tau tupe lagomatai he Fakatufono a Niu Silani ke lata mo e tau fakaholoaga Niue, ne kua amanaki ke fakaaoga ke he tolu e tau tau. Ko e magahala hakahaka tupe ma e tau 2018 ke he 2019, kua amanaki e Fakatufono a Niu Silani ke fakaaoga 15 e miliona tālā. Pehē mai e Lilifu Komisina Lahi ha Niu Silani ki Niue ko Kirk Yates, ke he magaaho nei, mai he tau tupe nei ko e 74% ne kua fakaaoga ke he tau faahi gahua kehekehe he Fakatufono ha Niue, ko e faahi gahua fakaako, faahi malolō tino, pihia foki mo e faahi gahua infrastructure. Ke he aho i ne afi, ne fakamanatu ai he motu ha Niu Silani e Aho Waitangi. Mahuiga e fakamanatuaga nei, ha ko e fakamooliaga he maveheaga he kautū Peritania mo e tau tagata Mauli, ne taute ke he aho 6 ia Fepuali, 1840. Kua pā e Ofisa Komisina Lahi ha Niu Silani i ne afi ke fakamailoga aki e Aho Waitangi Day he motu ha Niu Silani. Ke fakamanatu aki e aho, ne fakamaama ai he Lilifu Kirk Yates ki luga he leo taogo e mahuiga ke fakamanatu tumau e Aho Waitangi he tau tau takitaha. Kua uiina he Lilifu Komisina Tokoluga Niu Silani, ko e Lilifu ko Kirk Yates, e motu katoa ke he ha lautolu a fakaholoaga fakafiafia he faahi gahua ne kua amanaki ke fakahoko ai he taone ha Alofi ke he aho Falaile he faahi tapu nei, kamata ai he matahola 10 ke he 12 he tupou lā. To ha ha i ai e tau fakafiafia fakalataha mo e tau kai tunu paku ke lata mo e aho. Ko e fakamanatuaga nei, fa mahani ke taute ke he kaina nofo mau he Komisina, ka ko e tau nei kua hiki ai e matakavi ha kua lavelave e fonua, ha ko e talagaaga he ofisa Komisina foou, kua amanaki ke fakamaopoopo mo e hafagi ai he mahina ha Apelila. Ke he faahi tapu kua mole ne fakailoa he faahi fakaako tama e ulu faiaoga foou, ke lata mo e aoga fakamahani, fakalataha mo e aoga he tau fanau ikiiki, ko e faiaoga ko Carol Edwards. Kua eke a ia mo e faiaoga ma e vahega 3 he aoga he tau fanau ikiiki, ke he ono e tau tau, mo e kua takitaki ke he tau vahega ikiiki 1 ke he 3, mai he tau 2017 ke he 2018. Ko e tau gahua ha mautolu ne amanaki ai he aoga, ke gahua auloa mo e tau mamatua, gahua auloa mo e tau faiaoga foki, ke maeke ke lagaki hake e tau fakaakoaga he ha tautolu a tau fanau, ke maeke foki ke fakamahuiga e tau fakaakoaga ha lautolu, ke holo ki mua, ke maeke e tau fanau ke fai maamaaga foou, mo e fai lagomataiaga ke he ha lautolu a tau tutūaga hagaao ke he tau fakaakoaga ha lautolu. Loga e tau tau ne kua gahua atu a Mrs Edwards ke he aoga he tau fanau ikiiki, he magaaho ne toka atu e aoga ki Halamahaga, kua maeke foki a ia ke fakaako ke he vahega Vagahau Niue, ke he aoga tokoluga to tuku fenoga ki Niu Silani. Ne fakaako a ia ke he Koru Primary i Māngere, Niu Silani, ke he lima e tau tau, to liu mai ke liu fakaako ke he motu. Pehē mai e takitaki he faahi gahua fakaako, ko Birtha Togahai, lahi e pulotu he ulu faiaoga foou ko Edwards ke he tau puhala gahua mo e tau fakaholoaga fakaako he aoga, mo e kua fa mahani a ia ke hukui e ulu faiaoga fakamua, mo e kua lata ke mukamuka fakamahani ke he tuaga foou. Ko e falu a tau hikiaga foou ne kua maeke ke onoono mautolu ki ai, ko e tau hikihikiaga ke lata mo e fakaholoaga he Vagahau Niue, ke kamata mai he vahega 1 ke hoko ke he vahega 10. Ne gahua ki ai e falu a tau faiaoga mai he tau kua mole, ke maeke ke fakagahua he tau nei, ke kitia e holoaga mai he vahega 1 ke hoko he vahega 10. Ti pihia foki ni ke he vagahau Peritania, ko e maeke ke kamata he vahega 1 he tau nei, ne fa mahani he tau tau ke kamata he vahega 4. Ka e kua onoono ki ai mo e tau manako he falu a matua, tokologa e tau matua ne manako ke kamata ha lautolu a tau fanau foki ke he vagahau Peritania. Ti kua onoono ki ai, ti kua gahua auloa mo e falu a faiaoga mai he Paliati, he aoga tokoluga, ke maeke ke fakaholo, ke kitia e holoaga he fakaakoaga he tama mai he vahega 1 ke hoko ke he vahega 10. Ko e falu ni a tau hikihikiaga ia, iloa mo e maama, ko e tau hikihikiaga na ai mukamuka, ti ai mafiti ke taute, ka e ha i ai e falu a tau hikihikiaga ikiiki ne maeke ke lagomatai ki ai, tuga e tau fakaakoaga ke lata mo e tau faiaoga foki ke maeke a lautolu ke fai kehe ke taute, po ke fakaholo ke he tau gahua ha lautolu i loto he tau poko aoga. Kamata gahua e ulu faiaoga foou ko Mrs Edwards ke he faahi tapu kua mole, mo e kua amanaki ke ua e tau tau ke gahua a ia ke he tuaga ulu faiaoga, mo e aoga fakamahani, mo e aoga he tau fanau ikiiki. Ke he okioki faahi tapu kua mole ne kitia e pele fakamua he matakau lakapī he tau fifine Niue ke he motu ha Australia, ke he maaga ha Cabramatta. Ne fakahoko ai e tau feua pele lakapī he tau fifine ki Australia, New South Wales, ne fakahigoa International Cabramatta Nines. Fai matakau fifine a Niue ne fakalataha atu ke he tau feua, fakalataha mo e matakau mai Atu Luga, Toga mo e tau matakau mai Australia. Pete foou e tau fanau fifine ke he feua lakapī mo e fakamaopoopo laia ke he faahi tapu kua mole, to lahi e malolō mo e mitaki e ha lautolu a tau pele. Ne kautū ni e matakau mai Cabramatta ke he tau fetokoaga nei. Fiafia lahi e matakau ha kua tokoua e tama fifine ne kua fai fakamailogaaga, ha kua malolō e tau pele ke he fetokoaga nei, ko Carolyn Togahai mo Mary Makai. Talahau ai e Jasmine Folau, taha fifine ki loto he matakau lakapī Niue, kua fiafia a lautolu ke fai matakau fifine mo e fakaaue lahi a lautolu ke he tau lagomatai he matakau lakapī he tau fanau taane. Ke fakaoti ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli pō nei, kua manako e BCN News ke fakahako e taha he tau vala tala tutupu ne kua fakatoka atu ke he faahi tapu kua mole, hagaao ia ke he tau kumikumiaga ke lata mo e tau kakano ne kua okioki ai e lilifu ko Pomare Sasalu Aukuso Foufou he Pule Pavihi. Ko e tohi manako ke kumikumi mo e moua e tau kakano ke he okiokiaga he lilifu ko Pomare Sasalu Aukuso Pavihi, kua fakahū ke he faahi fakafili, ka e nākai la moua mai ha fifiliaga mai he iki fakafili. Ko e nei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli pō nei. Kia nonofo ā mo e kia monuina e pō.